Ara, ithumna hāngchingchingda leikasā, ithum manuila khaida, tisila maningda shālaga okti kaka, nuithotwui vangva, ithumwui idol akha sāda, ithumna shangkhipailāk kahaiya, kala yāmi saikorana raida khalei, khayā sipaiya ojā Ram Muivahna, awui atam chi khuimiranu da hi, atam khuini. Khayā sipailāk kahaiya, Shirui Ato wui headman, Itao Ningchan, Shirui headman atao. Reverend Dr. Mangda sāda, ithum saikorali ningshinaile. Matailāk eina, Shiruiwui awunga khanili ningshida maramane, hithāda meeting maholāk eina sāmiva. Kala ithumna tokhui sālala, Shiruiwui Ruichinao saikorali ithumli mathān thupai eina welcome sāmiva. Hi katongawui wonyapai eina, ningshilāk haida, ithumli hi kapta hāngngai. Shirui hiva, ina leishilāk hai khone. Iva, Shiruili kha hi, kachāng kathum maningli, hina kakhane shile. Kha khangateiliva, mavātphalākmana chila kaida lei. Iya Sangho area li mavātranei. Veikhangli mavātranei. Area khani mavātranei. Chieina i Veikhangli tarik 25 li vātranei. Veikhang jiakha Choijaram vaile. Khakwui na Phungshong vātranei. I 25 li vātranei. Kala Sangho area li 26 li vātranei. Ina hānghaipa va, khangatei khuliva akha shil mavāmane, kha Shiruili i khani shidara kaine chiwui vang, ina Shiruili leishilāke, kala iwui, ajawui campaign hili Shiruiwui, kha hiva iwui vang matailāk hai, kha akhane da iwui vang, matailāk hai da khani shida kane. Shirui hiva, ithumwui Tangkhul ringchāli, mamalai khavai khuda, achālakha āwo yangthuilaga, Shirui kashongwui khamathā, Tangkhulwui ringchāli, ithumwui chen, ithumwui mythology li, Shirui hiva, Shirui kashong hiva, mamalai khavai. Chieina Shirui hiva, ithumwui Tangkhulwui ringchāli, chimang maningla mythology, legend, haola, tongda ringchāli Shirui kashong. Shirui kashong hi tekmateilāk hai, kashong da ya. Shirui kashong la mai ngai. Manipurwui, hangkateo chi pong kathum. Shirui kashong de. Arui Nungsāpong, Thawatpong. Chieina hiwui langtang, Rangazapong. Chieina chi shong chi, Ri Chalaopong. Chieina Nambalopong. Chieina Rangazapong. Shirui kashong eina Phapong chi. Kala Shirui kashongwui, okthuina theimida lei. Shirui lili hi rawan okthuina theimida lei. Ithum teolāk hai Tangkhul kaphungli okthui katonga chānda lei Shirui lili. 1946 li England wui plant hunter, Kingdon Ward na apreiva Maclean City da. Anina okthui katongana thongsak ching. London, New York li vāda. So flower show jiakha, horticulture show jiakha. Chili, thāmeikap jiakha, award mihaida Shirui lili. Chieina 1946 li khuilaga, okthui katongana Shirui lili va, chānda khalei. Ukhrul jiakha, it is synonymous with Shirui lili. Shirui lili va khamathā mang machida, Shepshi lili, endemic flower hode. Endemic jiva, apam himangli kakhar, khangatei apam makhar. Apam khangateili, Agriculture University, Imphal Central Agriculture University, athumna try sāhaire. Arui Takyali khalei, IBSD nala try sāhaire, Indian Biodiversity Center da zang. Athumna tissue culture sāi, kha akha shimang wanlaga mawonluisai. Da apam khangateili wanpai da kharā wanna da lei. Kha aruiruiva, it is endemic flower. Da Shirui mangli wanpai. Chimang da kharā na zang. Laga, i Ukhrulli DC sāda leida khalei 1991, 92, 93 li. Manipurwui DGP chi Anglo Indian na sāsāda, Andrew Little na. Andrew Little hila won shirali leishi tākha chi sāsāda, IPS officer pa chi. Ava Manipur cadre maningmana, Madhya Pradesh cadre. Kha Manipurli on deputation na ungsi. A hi kachāng kachida, Singjameiwui plant hunter chi, maitino. Ani hi masokaching jida lei chi. Chieina SP Harjit Singh Sandhu shimli pamlaga, ithum chi phazā ching. Chieina ani ili kahāng akha lei. Ana Shiruili awon phākazatli orchid, orchid mang ni. Orchid hi tim rawan jala. Orchid hi teonao kahai Shirui kaphung, Shirui kashongli 150 variety samphang chi. Species chat chat, 150 samphangda orchid. Chieina ani Shirui kaina transfer thuihaida. Meitei eina Pangal thangya hili namo laga, Pangal mi 140 thangya mang Meiteina sāthathaoda. Chieina RK Dorendra Ministry kong mi chi kai. Chieina Andrew Little DGP ni phen phen ni laga jang, ali scapegoat sālaga transfer zathaina. Chieina a chi Manipurwui transfer zatkahai chili additional DGP, CRPF, Delhili kasā haowa. Chieina ina shātha kha, ana Shiruiwui orchid 150 variety chi, species chi, Delhili awui shimli kāli ngai, arui tangda kharfei tangda lei. Chithākha, ya ha tiam de ho, Shirui kashong. Laga thumpeida Shirui kashong awon mate. I 91 year de, Ojā Chokchai Bikram, N Bikram ini Shirui pika, chinda pika. Chili Shirui kashong to, meji awon char shena kata jang, won saiwo. Koram won kajang. Lum jang rai ka koram won. Mei chung rai ka Shirui didi. Sing jang rai ka rhododendron jiba ji. Tangkhulli, ayarli, Khamasomli, Shiaili, rhododendron kharda lei di. Ung, shena sparrow di jang. Ka Shiruiwui ba. Rhododendron hi. Ishi tangda yokla. Ithumli. Ha? Kokliwon hi. Shirui kashong mangli variety khani shong sida da. Kahungla, kacharla. Khangatei apamli ba, kachar maleimana. Shirui kashong mangli Kokliwon hi, kahungla kachar. Kha ithumwui thingkhong pheili, Kokliwon eina sāsārao mathing eina, sāda. Kokliwon hi kuk maman hailo. Sāpai kha Kokliwon hi chungkha sāda si phare. Kokliwon hi kamathā kya kha. Awo, shim, ceiling da kashungda won kajang. Okathuili Kokliwon va, ako, sangmeikap chi, chuimeikap chi chi. Guinness Book li zangda, ara chapful. Kohima chapful li leida. Ana chapful, Dzukou Valley, ithumwui Shirui kashong hiva. Thāda zarpa naoli kathānda ve. Shirui lily, lily a wonda lei. Chieina a khi ka Dzukou Valley lily da Shirui lily wonda lei. Kadi o kang dei. Chieina a Dzukou kaphungli, a chapful kaphungli, Kokliwon wonda lei, Shirui wonda lei. Laga Shirui kashongli, chāna kava, okathuili mathāmeikap chi, azak mathāmeikap chi, Tragopan chi, leisāda. Arui va sākhaibingna sāthatser kahai. I 91 li, Ukhrul li tara hi vātnaida source chi kai kajida. Eina vātlaga. Executive Engineer chi Kwele Pam, ana sāsai. Chieina Secretary PCD chi DS Poonia. Ishi thum kaiya, intake point ni. Kathāda sā kathāda ringchumi pai kathāda. Chili Shiruiwui, ya kowa hana, no mai na Tragopan kapta kuna sans. Ya, ima ke shiwa. Tragopan ni okathuili mathāmeikap chi kana dei. Maka tasi kare. Shirui kashong hi ina hāngda lukumra, mathāna hāngai, ithumwui Tangkhulna. Shirui hi, Tangkhul Ukhrul jiakha, it is synonymous with Shirui hi. Shirui kashong hi, chen kala kala hi. Iva chi mahāngwui ke, arui thoga, history phi da khamang kada, kaini kashong hi. Shirui hi, ishi Tangkhul vang kayākha avāra mai vang. Kanakta chichang ichang ngai ni. Achi, Shirui hiva ina ya shilak kaji, e shilak ai kuni. Je, lairik kathem na tara shokai Shirui. Khare kachang, Manipur wui MCS shokai ji, Ojā Haorei ji daram. Leimei kapta Tangkhulwui first MCS chi Ojā Ngailen ni kha. Kakhane Ojā Haorei na pai na me. Laga achi kathak na mawan sa chi kai. Maningsi ja, mashwei lam na IAS promotion sam. Chithāda Shirui lairik kathem chang shokai, official chang di sāya. Kachina iva, nathumna ili welcome sāmi ni. Iva, shepshi kali hang hāda. I feel deeply honored, yang, kala greatly humbled, nathumna hai. Shiruiwui eina da iwui team li zangda lei de. Iva to ni tu se. Nathumna arui khikha social media li, YouTube li, kala Facebook li, iwui thāda ina, khukhali yao sa wui kachang da zangda lei. Chi iva to ni tu se sāsa lei. Ava ngachang pa na chi, arui ithum hithāda meeting sāra, asam ya phone muna ga ani editing sāki chingda. Ngayā mapila, computer li thāda pamda ga ani, khi sāpam chi. Khare kachang mani computer chila, kateokha chamaida, ava ko editing sā ja pung akha kai chang jao da bai. Ka arui mi nam thang na computer lo be. Chieina ning se ye ningshinai. Kada arui lamdang wui na da aran khare na da machon da lei. Ala media team zangmei. Chieina aranli la ningshinai. Nathumna YouTube li vālu, Facebook li vālu. Chili kazang katonga chi ani kali. Kala athum sono sāsa lei. Chieina ningshinai. Chieina ina nathumli arui to atam shila mui mre, khiwui vang, iva hili October wui last week li akshitara kai. Chili ithum kashik patra va, khaying ngamhaira. Iwui dream, iwui mangshimān, iwui vision. Kala ina sāvāngai, ina kathāda Manipur mangshim sangao chi. Chithang chi ina nathumli maisāhaina, aja sāmhaina. Chieina chithang chi makhamatui, ina khamalai kha. Bing chi thāda chi share na ngau ve. Ina leimei kap ni thāda ngai ye. Shiruiwui ya pa khamathā, Vāshiva khamathā, Vāshi kathar. Ngasha na makupi na, iva kathor chida iva chat fai na, Shirui kashong keng ching de. Tui khayao de chi ya me. Mushung shong na tam ha ya. Chieina Shirui hiva, iva, homestay tourist destination sāsi phāna thāda chungji. Arui va National Highway rao da sarok ni thai ne. Shirui kashong ni da arui hon COVID lei lei chi ne. COVID ko vai ka tourist ra ra ngai de. Lei lei wui Shirui Lily Festival dam sāna. Chithang khamang ni, dam ba hui mai de na. Thing thumra kai chi ya. Thing thumra chi pi khwan ma le ka da, ya shong han da sar kai da. Chieina iva Shiruiwui shimla, shākhani, shākhani, homestay tourism sāsara wa ji ma ka ngai ne. Thang kama thang ka COVID ni ko re. Chithākha Shirui Lily Festival thang mai da sāsai. Kala kum pai da kachang chida event ama ko sāda kachang tourist rang sāsai chida. Shirui Lily Festival, arui Kokri Wan Festival, Khorang Wan Festival, Orchid Festival sāda kachang. Kachang ni sāda event ama sāsi kachang tourist ashon re. Chieina Shirui hiva India wui number one homestay tourist destination sāngasak de chi. Ina thumli chi hāngai ye, ina la ina kashap chi sāda, khi apong ai sāpai ra chi, ithum sālung se, iva chi ina thumli chi, i suggestion sāngai. Shirui, homestay tourist destination number one sāngasak se, da ma te jang. Ishi ngarā, ina nathumli arui hāngai akha ni hui. Ishi Tangkhul hiva, akum shākhali, akum hang chi shana tui kaba nao de. Ina tang tang li yao hiva da, tui vai de, tui vai de, kum ka de. Arui hon atam li, 21st century li, yorpa kaina, tim paina, tui vai chim la se. Yorpa kaina, tui vai da, rak ma ka da, kar chui re. Thang khali rak ma chui re ma, akasham na tek e, apang re chui re. I chi chungchilaga, yu khavānaobingli, reimi kapta yu chuang mai. Iva sāpai kha, government wui scheme la, government wui subsidy la, government wui private joint venture funding la, loan kapila. Sāpai kha loan pila, subsidy la pilaga, yu khavānaobing saikorali iva power tiller hi ngai kare. Agriculture Ministry na department Manipur na kung sida power tiller hi mida lei. Khi Ukhrul li mathilākmana. Chieina iva power tiller hi yu khavānaobing ngai. Hewun na chungmida unda chi. Ina tung chi hāngngai lei iva power tiller hi yu khavā sāda paisāra yu khavānaobingli. Ina aja nathum yarui mangāli ningda. Manipur Home Mission Assembly chi. Iva chon nathumli hāngai October chang. Iva siyasat sāsāda kuinai. Iwui zatva kida kida mirin. Iva mission akha mang. Iwui mission chiva, avāram mission bak sā. Otram kang sā. Khiwuivang khala jilaga, avāram hi chotna kong haira. Mi kateina, majority community li chotna chiva tang sāda. Zingkum makharu kya kya ni ma ni ma. Iva chingsa chungchilaga malung ringlāka, malung vātlāka. I chiwuivang aja, ila try kasāka da, ila vātlāka da, ina mali aja kuli. I point ni shilāka lei. Point ni khani mang pilaga ngachang haoka. I shilāk eina hānghaoka. Tangkhulwui population hiva tangkhaina shanaona. Iza ngarā, isa tang ngarā. Nathumna 50 percent tangkhai population lei. Chithākha shanaobingli empower masāsila. Iva shanao champion lei. Shanaoli empower sāphalei. Fifty hung hi, kana ta school li lei sālei. Chiwuivang, education meida mi mashempaimana, mi mashempaimana, yur mashempaimana. Aja ina nathum mangāli ningda lei, which way na, only through education or can. Ila hungpamli, second hand li matamsā chi chiva, hithāda maningsāmara. Iva nathumli kutam sāda hāng. Chithāda sāda. Mikumo hiva, mi shempai kha, natural resource liva, human resource, human capital. Mikumo thangkha mi pa chila satai mi.